Bann kamarad, bonzour. Nou pe trouve ki delo finn rant dan lakal de moter, dapre bann artik ki pe paret sur les journaux. Alor, mo panse le gouvernman bizin azir vit pou evit enn katastrof ekolozik a Lil Moris. Nou pe trouve ki manier le pei pe sibir par rapor o Covid e o tourism, ki nou pa pe kav, nou bann lotel pa pe travay e tou bann zafer touristik napa pe travay. Donk, nou kone dan ki lapenn pei la ete kan ena enn problem avek le tourism a Moris. Alor, si ena enn oil spillage dan lakot est, avek sa bato la, li kapav pou res lakot est, hein, sa depan ki grander oil spillage ki pou ena. E sa pou afekte tourism a Moris pandan de zane. Alor, li inperatif ke le Minister de Lanvironnman prenn bann mezir pou ki anpes sa oil spillage la. E non pa, fode pa, ki te pe bien dir la, fode pa ki zot atann ke larmater prenn se responsabilite, fode pa ki zot atann ke lasirans de larmater rant an ze. Mo panse inn ariv le moman pou ki Moris limem, li prenn le mezir neseser, kit a fer ranbourse le depans par larmater apre, avek zot lasirans ou whatever, this is for apre. Me la, pou linstan, sa ki le gouvernman bizin fer, se ki le minis bizin fer, se li bizin pran le devan, napa atann personn else rant ladan pou sov nou bann lakot. Alor, mwa, lide ki mo finn gagne, mo pa kone how feasible it is, c'est à eux de voir, d'analyser, me mo ti a kontan ki zot tag le minis dan sa video la, e tou bann dimoun ki konn bann advisor ou bann dimoun, zot kav tag le Premie Minis mem dan sa video la, ou forward sa bann la, pou ki bann la fini konpran e fini dir, pa vinn dir apre zot pa ti kone. Ok, parski lane dernier, sa ki finn arive, kan, pa lane dernier, il y a 4 ans de cela, kan sa ti finn arive avek le Benita, ti ena delo parey dan lakal moter, e lerla, kelke zour apre, nou finn retrouv fuel inn repandi sur les plages. Ki fer, ki lexplikasion bann la ti donn nou, se ki, be, letan bann la inn ponp delo out of lakal de moter, be, so fuel osi inn sorti, parski delo la inn melanze avek fuel e ki pa ti kapav fer nanye. Zot, nou finn trouve ki katastrof sa finn result into. Alor, le trik, se ki fode pa ki zot tir sa delo ki ena dan lakal moter la, ki zot zet sa dan lamer, sa kout la. Parski kot li ete la, li extra pre avek park marin, sa pou detrir nou park marin konpletman. Nou pa pou recover from this. Ok, e park marin de Blue Bay, se enn landrwa kot mwa abitie al snorkel. Mo pa'nn ale depi kelke zane, me se enn landrwa manifik ki'nn deteryore avek letan. E la, sa pou vinn pli dan pins ankor si nou ena enn katastrof koumsa. Alor, solision ki mwa mo pe propoze, se ki le gouvernman limem, li afret enn container ship, parey enn vrakie, parey kouma sa ena la, zot fer li vinn le pli pre posib avek le Wakashio, kit a atas li avek bann tugboats pou ki li pa tase, kot bann tugboats la kav diriz li pli bien, e lerla zot a led de bann tiyo ponpaz, zot ponp de zafer, zot ponp tou le fuel, le 3800 tonn de fuel ki ena. E an plis, 4 ans de cela, sete bann elikopter ki'nn fer sa. E bon, sak vwayaz par elikopter ti amenn 1 tonn de fuel. La, ena 3800. Mo pa imazinn li posib fer 3800 vwayaz par elikopter pou tir sa fuel la de sa bato la. E antretan, si zot desid fer sa, li pou bien bet, parski antretan, bato la pou kapav koule e repann fuel dan nou lagon. Alor la, sa ki bizin fer, bizin amenn enn lot container ship parey, transfer avek bann tiyo de ponpaz, transfer fuel depi Wakashio a sa lot bato la, e osi transfer delo ki kontamine avek fuel ki finn rant dan lakal de moter. Transfer sa dan enn lot seksion di bato, zot mem kone kouma zot pou fer sa. And then take it away. Lerla, kan tou korek, lerla zot kav attempt any salvage, rescue, whatever. Me mo redir, fode pa ki le gouvernman atann ke larmater ou ki larmater ouswa ki lasirans de larmater rant an ze la. Nou bizin azir rapidman, depans kantite kas ki bizin. Pa get ti kopin la osi la, hein? Gete who is the best to do the job, to do this. Donk, mo pa pou fer li vinn pli long, ok? Alor, partaz sa video la, tag tou bann dimoun ki zot kone dan gouvernman ki kapav pas sa mesaz la o minis. Ok? Thank you very much. Bye bye. E mersi, zot get video la.